สอนเช้าค่ำ สอนย้ำ สอนย้ำ ให้ทำแต่กรรมดี ดูลิเกโขนหนัง โปรดยั้งคิด มองชีวิตคนเล่นเช่นโขนหนัง บางครั้งสุขทุกข์สุมประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบนับไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ เนาะ พระมหาเถรานุเถระ ต้านคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอ ความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ ป้า ตังปีป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๊ญิ่งตังหลาย ค่ำมาก็มาหมุนคืนมาฟังรายการสาระธรรมยามค่ำ ก็ซึ่งก็ฮับผิดชอบบริหารเวลา เป๋นคิวของอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงหนั่น ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จะได้มาเข้ารายการพบปะกับป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนญาติโยมเนาะ ถ้าเป๋นวันเสาร์ สองภาค ตอนเจ๊า ตี 3 มาเถิง 16 นาฬิกา ก็เอาทำกำนี้นะ ก็เจ๊านี้เจริญปอนนะเนาะ อรุณสวัสดิ์ เดี๋ยวนี้ค่ำมาแล้ว วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปโว้ยเนาะ ก็บางพ่องก็ทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว ทำมาหากิ๋นกั๋นไป บางพ่องก็กิ๋นข้าวเรียบร้อย บางพ่องเปิ้นก็ไปก๋านไปงานมายังบ่ปิกก็มี ก็ต๋ามวิถีชีวิตเนาะ คนเฮาทำมาหากิ๋นกั๋นไป สร้างบารมีกั๋นไป แล้วแต่ก๋านไผก๋านมันไป แล้วแต่สติปัญญา ภูมิปัญญาของแต่ละท่าน บางคนก็ทำงานข้าราชการเนาะ เป๋นครูบาอาจารย์ ทำงานตางอำเภอเอี้ยกะ แต่บางพ่องเปิ้นก็ทำงานของตัวเอง ทำงานกิจกรรมของตัวเอง เนี่ย ของครอบครัว บางทีก็ไปฮับจ้างพ่อง ดินสินตอพ่องเนี่ย ก็แล้วแต่ แต่ละอาชีพของแต่ละท่านเนาะ แต่ขอเป๋นทำงานสุจริตก็ปอใจแล้วนะ บ่ผิดกฎผิดหมายมันจังเนาะ อยู่ในศีลในธรรมกั๋นไป วันนี้มาปะมาพบกั๋น ก็ก่อนจะอื่นจะอันหยังออกไปก็กะเดียวเนาะ ก็ขอบคุณตางคืนบุญก่อนศรัทธา การมีคืนบุญ เฮาก็มีบุญหูได้ฟังละ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานี ซึ่งก็มีแม่ข จารเรดิโอ โมเดิร์นเรดิโอเนาะ สถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ ของป้อน้อยสุวรรณ แม่อานง พรหมมินทร์ เนาะ เวงป่าเป้าปู้นเนอ คืนนี้เปิ้นก็ดังไปไกลนะ ข้ามไปหลายดอยปู้นเนาะ แล้วขอบคุณ สถานีวิทยุวัดห้วยตองสักตวยเนอ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็สายใต้โซนใต้ ขอบคุณสถานีวิทยุของวัดฝายหินตวยเนอ วัดฝายหินนี่ก็ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็เป๋นคลื่นบุญ สถานีแต่ละคลื่นเนาะ ตี้เปิ้นฮับสัญญาณ ลิงก์สัญญาณ รายการเมื่อแลงอย่างอี้ ของครูบาอาจารย์ กู้ตนกู้องค์ นำรายการสู่ต้านผู้ฟัง ตี้อยู่ตังบ้านตังจองเนาะ อยู่ตังใดตี้ไหน ก็ฟังกั๋นนะ ถ้าเฮาจิตใจ๋จดจ่อใค่ฟัง ศรัทธาตังหลายก็หุมไผหุมมันไป เปิ้นหุมเปิ้นก็ฟัง เปิ้นบ่หุมเปิ้นก็หมุนไป เปิ้นได้ฟังสิ่งตี้บันเทิงรื่นเริงใจ๋ เป๋นดุริยะดนตรีไป เอ้ยนะ แล้วแต่ เปิ้นว่าแต่ประชาธิปไตยนะ ของแต่ละท่าน เปิ้นหุมเปิ้นก็ฟัง เปิ้นหุมก็บ่เป๋นหยัง เอ้ยนี่นะ ศรัทธาญาติโยม ฉะนั้นวันนี้ก็มาปบมาปะกั๋น ตรงกับวันเสาร์ตี้ 10 เนอ วันนี้นะ ของเดือนเมษายน พุทธศักราช 2569 นะ ปี๋ใหม่แล้วใหม่เด้อ ปี๋ใหม่แล้วใหม่ สตางค์ก็หมดไป เซาะหาแถมใหม่ มันหมดจะหื้อตุ๊ โอ้ ก็เอาไปกิ๋นแป๊ดตาน เพราะ สัปปะดอก จับจ่ายซื้อของก้า เมียก็ไปทำบุญตี้หั้นตี้นี่ เอาหื้อป้อหื้อแม่พ่องไว้ก่ะนะ แล้วนั้นก็เอาไปกิ๋นกับเจ้าหมูเจ้าจุ่มไว้ก่ะ มันก็ตึงกิ๋นกิ๋นตานๆ เนาะ สิ่งไปก็เซาะหาแถมใหม่นะ แถมจะไป หายใจ๋เสี้ยง อันนั้นก็ปี๋ไหนก็มีเตื้อเดียวนะเนาะ เอามีเงินมีคำไว้ใจ๊จองใจ๊ มันตึงมี มีเงินเนี่ย มันก็ดี ศรัทธา เก็บหอมรอมริบไว้ มีเงินฝากไว้พ่อง เอ้ยนะ ขอหื้อมันมีเหตุพ่อง เวลาว่าเฮาเฒ่าแก่มาเนี่ย โอ้ เฮามีเงิน เงินก็ผ่อเฮา ดูแลเฮา เงินก็บ่ลำทิ้งเฮา ก็เหมือนกับลูกหลานน่ะนะ ลูกหลานก็ผ่อคอยดูแลแม่นะ ถ้าเฮามีเงินเนี่ย โอ้ ก็หนักแก่เนอะ อาจจะอู้เรื่องเงินน้อยๆ เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คติธรรมจงรักหน่อยนี่นะ ก็มาแล้วเนาะ ศรัทธา อันนี้ว่าข้ามดอยนางแก้วไป ข้ามดอย พี่น้องตังเวียงป่าเป้าได้ฟังแหมกำเนาะ เปิ้นว่าวันนี้เฮามีเงินคำบาทใตแน่ เปิ้นว่านะ มีเงินคำกำแก้ว แต่ซื้ออันหยังบ่ได้ ก่ำลังจะเริ่มขึ้นมาแล้วเอ้ยนะ มีเงินแต่ว่ามีความหมายนี่เป๋นจาใด ก็มาฮู้มาหันได้ในเดี๋ยวเนี้ยนะ คราวแล้วเนี่ยนะ หลวงต๋าเปิ้นเกยเตือนไว้ว่า เฮามีรถแต่ก็บ่ได้ไปไหนนะ มีรถแต่ไปบ่ได้ เนี่ย มีเงินมีคำก็ต๋ามเต๊อะ ไปบ่ได้เพราะหยัง น้ำมันมันหมด อันนี้นี่เป๋นสิ่งตี้แน่แต๊ ศรัทธา เพลงสมัยอ่อนวงเปิ้นบันทึกไว้หมดละ มีเงิน เปิ้นว่ามีรถยนต์ร้อยคันพันคัน บ่มีน้ำมันรถนั้นก็บ่แล่น มันก็บ่ไปอะ ศรัทธา นะ มันต้องหยอดน้ำมัน คนเฮาก็เหมือนกั๋นลูก ต้องหยอดน้ำมันนะ อันมันบ่ไปอะนะ หยอดน้ำมันจาใดตุ๊ โอ้ ก็หื้อไปช่วยกั๋นหันหันนี่นี่ สัปเตอร์ก็หยอดน้ำ ก็หยอด เอาสตางค์จ่อม เอาป้อนหื้อพ่องอะกะ มันก็เหมือนกับหยอดน้ำมันน่ะ มีเงินแต่ไปบ่ได้ มีรถแต่ไปบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันมัน ปืนฮอดยามเดินแล้วเนี่ย โต้ย น้ำมันเปิ้นขาดตลาดนี่ รถติดเอากันเป็นกิโล เปิ้นว่า เปิ้นว่า ไปหันกับหูกับตาแต๊ๆ มีเงินแต๊ๆ มีรถแต๊ๆ รถก็ปิ้งเดียวกันหมด จิบรถเก๋ง รถยี่ห้อแพงก็ตามเถอะนะ ถ้ามีน้ำมันก็จอดทิ้ง ก็บ่มีความหมายอันใดเนาะ เพราะว่าปั๊มมี แต่เติมบ่ได้ ก็เพราะหยัง ก็น้ำมันมันหมดอ่ะ ปั๊มนี่ บางพ่องนี่ไปนอนจู้ เปิ้นว่ารอรถน้ำมาว่ะ ดู นอนถ่าว่ะ บางพ่องก็ผิดกันตี้หน้าปั๊มก็มีว่าหั่น แต่แลดคิวกันเนี่ย เขาเรียกนี่เป็นอันแต่เนาะ มีเงินแต่ซื้อบ่ได้ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ เป็นน่าคิดนะ รถจอดติมถนนแต่ไปไหนก็บ่ได้ ก็เพราะว่าอยู่เป็นอัมพาต รถมีน้ำมันเนี่ยเนาะ แล้วก็ปั๊มยังอยู่ แต่บ่มีน้ำมัน ปั๊มมีเหมือนเดิม สมัยแต่ก่อนเฮาจะหันว่า โอ้ เด็กปั๊มนี่ มันจะอยู่ตามข้างตางเนี่ย กวัก กวัก กวักเนี่ย กวักรถไปเติมน้ำมัน แต่เดี๋ยวนี้ทมต้องกวักอะ ตะไว้เลยอะ น้ำมันมีนะ ตะไว้ มีน้ำมันหมดอีกอะ เพราะว่าเงินยังมีแต่ซื้อไม่ได้ นี่ ซื้อหยังบ่ได้พ่อง ก็หลายอย่างอะเนาะ ก็มันมีตี้แต่ซื้ออะ น้ำมันมันหมดเลยเนาะ แล้วอันซื้อบ่ได้นำกำหนึ่งหยัง เฮาซื้อ บ่หื้อเฮาลุ่มหายตายจากนี่ก็ถึงได้ ซื้อความตายก็บ่ได้เนาะ มีเงิน 100 ล้าน 1,000 ล้านก็ตามเถอะ ไปติดสินบัตร ค่าสินบน มัจจุราชมันก็บ่เอา ถึงคราวมันก็เอาไปบ่ได้เองนะ อย่า เงินยังมีแต่ซื้ออะไรไม่ได้ เนี่ย แถมอย่างหนึ่งเปิ้นก็ว่า ตี้บ่ใจ้ อันนี้บ่ใจ้อนาคตว่ะ บ่ใจ้อนาคตตังหน้านะ แต่มันคือปัจจุบันนี้เริ่มมีแล้วนะ เออ เริ่มมี แต่เดี๋ยวนี้มีหยังตุ๊ มันมีขายแล้วลูก แต่มันแพงนะกะ มันแพง จำพ่องก็ว่านี่แป้อกแป้ตับแป้ไตยา แพงอย่ามาเด้อตุ๊ ของขายเด้อนี่ เออ ก็เข้าทางป้อก้าเนาะ อ้าว หลวงตาเคยเตือนไว้แล้ว สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น เออ แต่กันเนาะ สิ่งตี้บ่เกยหันก็จะหันนะ ในยุคเฮาเนี่ยนะ ศรัทธา วันนี้เฮาหันแล้ว แบบตี้บ่มีไผอยากเจอเนี่ย คนส่วนใหญ่บ่ได้ตุ๊กข์เพราะขาด เพราะของขาด แต่ตุ๊กข์เพราะใจรับไม่ได้ ใจเฮารับบ่ได้อะ อีกก็ปิมมีเอ้ยน่ะ ยิ่งโลกไม่นิ่ง ใจยิ่งดิ้น เนี่ย ยิ่งควบคุมบ่ได้ ยิ่งตุ๊กข์ ความจริงก็คือ บ่เกยอยู่ในการควบคุมของเฮาเลย เนี่ย แต่กันเนาะ มีแค่ ใจเฮาเนี่ย ตี้ยังปอจะควบคุมได้ ควบคุมใจเฮาเป็น ยุคนี้บ่ใจ้ยุค บ่ใจ้คนเก่งอยู่ จะอยู่รอดนะ แต่นี่คือคนตี้หยุดใจได้จะรอดนะ หยุดใจได้ ทำใจนะ บ่ใจ้คนตี้มีหนัก แต่คือคนตี้ปอจะอยู่ได้ เนี่ย คนตี้ปอจะอยู่ได้ ทางรอดของชีวิต บ่ใจ้มีน้ำมันเต็มถัง แต่คือมีสติเต็มใจหรือเปล่า เอ้ยนะ ลดความลง ลดความอยากลง วางความโกรธลง แล้วกลับมาอยู่กับความจริง ในวันตี้โลกโคลงเคลง เนี่ย อย่างน้อยใจของเฮาก็ต้องบ่ล่ม ใจ จำไว้หื้อลึกที่สุดเด้อ โลกจะพังแค่ไหนก็ได้ แต่อย่า หื้อเฮาน่ะ ใจเฮาเนี่ย พังตามโลกไปตวย เนี่ย อันนี้ของหลวงปู่ดู่เนอะ เออ จงรักหน่อย ฝากไว้ เออ เข้าท่าเหมือนกันเด้อศรัทธา คติธรรมนะ คำคมเล็กๆ น้อยๆ ก็เอามาเสนอ ให้ศรัทธาได้ฟังกัน โอ้ อากาศร้อนเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ร้อนตึมกลางวัน ร้อนตึมกลางคืน ตึมมื้อตึมวันนี่อยู่ด้วยพัดลม พัดลมเป่าเข้าก็ร้อนนี่ มันเอาความร้อนมานี่ เออ ก็กลางคืนก็เป่าเอี้ยศรัทธา เออ อากาศมันร้อน ร้อนกายจะไปร้อนใจ ศรัทธาญาติทั้งหลาย เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะนำเสนอเนาะ คติธรรมของหลวงปู่ครูบาดวงดี สุภัทโท วัดท่าจำปี เล่านิทานให้ศรัทธาได้ฟังกันเนาะ ฟังกันไปเด้อ กินข้าวกันไปเด้อลุงเอ้ยนะ ฟังเอาโมนเนาะ ครูบาเปิ้นก็อู้เรื่องอันนี้กะ ในตัวของเฮาเนี่ย ครูบาเปิ้นบอกว่า เปิ้นก็บอกว่า เฮามีความเกิดเป็นธรรมดา เฮามีความแก่เป็นธรรมดา เฮามีความเจ็บเป็นธรรมดา เฮามีความตายเป็นธรรมดา เนี่ย เปิ้นก็จะว่าไว้คติธรรมของครูบานะ ลองฟังก่อนเด้อ อันนี้เป็น เป็นกำคติธรรมเหมือนกันเด้อ เกี่ยวกับร่างกายของคนเฮาเนี่ยลุงเอ้ย ที่เฮาเกิดมาเนี่ยเปิ้นก็มี อะหัมปิโข มะเห ชาติธัมโม ชาติอะนะตีโต นี่ ทุกโข ทุกขะธัมโม ทุกขะอะนะตีโต อย่างนี้นะ เปิ้นแปลไว้ศรัทธา เมื่อเฮาเกิดแล้วก็ต้องมีความแก่ เมื่อเฮามีความเกิดเป็นธรรมดา บ่ล่วงป๊นบ่ได้ พองก็ว่า เฮาถ้าเกิดจาตินี้จาติเดียวนะ จาติหน้าเดิมเกิดอะ ไปว่าเนี่ย มันตึงเกิด ตายแล้วก็ต้องเกิดเหมือนตะวันอะ แล้วก็ตกออก แล้วก็ตกเป็นอย่างเงี้ยแหละ วัฏสงสาร นะ ตายแล้วสูญ ก็คือบ่มี ตายแล้วจึงเกิดนะ การเกิดเป็นคนก็เกิดเป็นเทวดา เกิดเป็นสัตว์ดิรัจฉานมีนะ ศรัทธาญาติโยม มีเกิดเป็นธรรมดานะ เรามีความทุกข์เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความทุกข์ไปได้ มันจึงตุ๊กข์เหมือนกันหมดล่ะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊เจ้าก็มีตุ๊กข์ ศรัทธาญาติโยมก็มีตุ๊กข์ มีตุ๊กข์หมดน่ะ คนรวยก็ตุ๊กข์นะ ตุ๊กข์แบบคนรวย คนจนก็ตุ๊กข์แบบคนจน มันมีตุ๊กข์หมดน่ะนะ เฮาบ่ล่วงป๊นความตุ๊กข์ไปได้ เฮาย่อมมีความแก่เป็นธรรมดา บ่ล่วงป๊นความแก่ไปได้ โอ้ ความแก่นี่นะ จะไปใคร่แก่ตุ๊ลุงเอ้ย เออ มันก็แก่มาตึงวันกันเนาะ ตุ๊ลุงยังแก่ มันแก่แล้วเนี่ย เป็นคนบ้านเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ย ซ้ำเติมนะ เฒ่าแก่โบราณเปิ้นว่าน่ะ คนเฒ่าแก่โบราณ ซ้ำเติมก็ลูกหลานก็ผอมก้อยนะ เจ้าแนะธรรมเจ้า พ่อแม่นี่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกเนาะ เวลาเปิ้น ไม้ใกล้ฝั่ง เปิ้นปังกระดางตกไปแล้ว เอ้ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ย มันมีฮ่มแล้วนี่นะ ฮ่มเงาร่มโพธิ์ร่มไทรมีแล้ว ป้อเปิ้นเปรียบเหมือนร่มโพธิ์ ลุ่มก็ไม้สะหลี แม่เปิ้นเปรียบเหมือนร่มไทรก็คือเก๊าไฮ เก๊านิโครธ สองร่มโพธิ์ร่มไทรนี่อยู่เฮา เย็นใจ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่บางทีนี่ก็ กำมันหลุ่นใบก็ว่านั่นเนอะ ไผมันใคร่ปึ้งฮ่มอะ หมายความว่ากำมันหลุ่นใบมันมีกะเข็ด มันกิ่งกะก้านมันฮ่มแล้ว เปรียบเป็นไปเหมือนเฒ่าที่เปิ้นมีสมบัติพัสถาน ขอนมีเห็ดนะลุงเนอะ ขอนมีเห็ดนะ ฉะนั้นก็ เฮาเป็นตี้ปะตี้ปึ้งลูกของหลาน ซ้ำเติมนี่ก็อย่างนั้นแหละนะ เปิ้นว่าหยังก็ ป้อแม่ขอกินนมลูกว่ะนะ อย่างงัวแม่เนี่ยขอกินนมลูก ก็เหมือนกับเนี่ย ศรัทธาเฮาเดี๋ยวนี้นะ ซ้ำเติมนะ ป้อแม่ไปง้อลูก แล้วไปอ้อนวอน ขามเอ๋ย แม่ข้อยสตางค์สักซาวเหรอ อย่า ก็ว่าก็หื้อลาว 5 บาท ลาวเอาไปไหน เอาแต่ป้อแม่เปิ้นมีสตางค์เนี่ยเนาะ ศรัทธา ซ้ำเติมยังชีพที่ไม่เอาเนาะ เอ้ย พวกนี้เงินเดือนที่ไม่เอาแล้วโว้ย ยืมหน่อย ยืมหน่อยอะ ได้มึงก็ยืมนะ มึงตัดใจมันได้ ตัดใจปิ้นหมอมนะ ฉะนั้นร่มโพธิ์ร่มไทรนะ อย่าได้ถามเจ้านะ อย่าจ่มหลาย พ่อแม่หายตายละก็จะไปลืม เปิ้นว่าเปิ้นตาย พ่อแม่ตาย เลี้ยงโดยกาย มันไปอยู่ไปใจ มีของกินดีลำก็เอาให้เปิ้น นะ เอาของฝากไปให้เปิ้นเนี่ย นี่เลี้ยงกาย ถ้าเลี้ยงใจเหรอ เลี้ยงกายเลี้ยงใจ ถ้าเลี้ยงโดยวิญญาณก็ พ่อแม่เฮาล้มหายตายจากก็ตานขันข้าวให้เปิ้นกะ เด้อ ตานโกข้าวโกน้ำให้เปิ้น ตานโกข้าวโกน้ำให้เปิ้นนะ เนี่ย ถึงไหนละ เฮามีความแก่เป็นธรรมดา แล้วก็เฮามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เดี๋ยวบ่ล่วงป๊นความเจ็บไข้ได้พยาธิไปได้นะ เมื่อเจ็บไข้ได้พยาธิเฮาไปไหน ไปโฮงยาปุ้น ยามหนุ่มปะกันโฮงเหล้า มันเข้าท่าได้นะเนี่ย ยามเมื่อหนุ่มกำลำใหม่นี่ปะกันโฮงเหล้า เอาว่าเสียว มา หาย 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 ใส่อื้อบ่ะ เนี่ย เวลาเฒ่ามาปะกันโฮงยา โอ้ ตุ๊เป็นหยังมานี่ ตุ๊เป็นความดันนะ เอายากิน กินยานี่ เวลามรณากากาศ มรณาตายไป ปะกันที่เชิงตะกอน นี่ ปะกันที่เชิงตะกอน ก็ที่เตาเผาอ่ะ ศรัทธาเอ้ย มันจะหลอดขา ไปเอาใจอ่อนนะลุงเด้อ มันตึงตาย เปิ้นก็ตาย เฮาก็ตาย พระพุทธเจ้าเปิ้นยังเข้าสู่นิพพานน่ะเนาะ ลุงเนาะ นึกถึงความตายทุกวันทุกวัน อันจะมาแก่ตน เปื้อบ่หื้อเฮานั้นได้ตุ๊กข์ใจนะ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา นะ แล้วก็เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ นี่ ก็มันก็ตายเหมือนกันหมดอะ ศรัทธา ล้มหายตายจากกันไป กำตายก็ลุ่นโลกอะ และสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราควรทำความดีด้วยกายวาจาใจ อยู่เนืองๆ ดังนี้เถิด สาธุ เป็นคำขวัญคำคมของหลวงปู่ครูบาดวงดีเนอะ วัดท่าปี สันป่าตองเนาะ ลุงกันกายไปทางคันคลอง กันหันเจดีย์ หันโฮง หันวิหาร ยกมือไหว้กู้กำอะนะ ทางวัดตุ๊ปี้แก่นปุ้นนะ อันนี้ก็จบลงไปเนาะ ต่อไปมันยังได้ตุ ก็มีแถมกำหนึ่งนะ ฤกษ์ผานาทีของคนพาลนี่ คนพาลนี่เปิ้นก็มีนะ เปิ้นก็หามื้อหายามเหมือนกันเนอะ เวลาเปิ้นจะไปออกปฏิบัติการนะ ไปด้วยการหยัง ก็โจรเนี่ยมันก็ไปปล้น มันก็ผ่อมื้อจันทร์วันดีกันเนาะ ผ่อยามกันเนาะ นักขัตฤกษ์ของคนพาล เปิ้นจะได้ลองฟังว่านั้น ก็พอมนต์เท่าใด นักขัตฤกษ์ของคนพาล เรื่องนี้มีมาว่าคราวหนึ่งเนอะ มีนักขัตฤกษ์ของคนพาล คือคนโง่เขลา คนขี้เมาไอ้วะนะ คนขี้เมา มีขึ้นในกรุงสาวัตถีนะ พวกคนขี้เมาปากันตา ปากันตาโดยขี้เถ้า ขี้เถ้าก็มี เอาตาเนื้อตาโตนะ แล้วก็โดยขี้โคขี้โง่นี่ก็มีว่า เอาไปตาเนื้อตาโตว่ะนะ แล้วก็ปากันไปฟ้อนรำทำเพลงเดิดเดิดเดิดเด้อกัน เสียงนัน เสียงสนั่น กล่าวถึงถ้อยคำอันบ่น่าฟัง อยู่ตลอด 7 วันน่ะ ดู อยู่ตลอด 7 วันก็ได้ อันคนที่เป็นคนพาลน่ะ เอาขี้โง่ตาเนื้อตาโตน่ะ ติ่นรำทำเพลงกันวะนะ โดยบ่ฮู้จักละอายไผ พวกเจ้าบ้านนะ ก็บ่อยากจะฟังถ้อยคำพวกนั้น เพราะว่ามันเป็นคนขี้เหล้า นี่นะ เปิ้นว่าคนขี้เมานี่นะ ที่กรุงสาวัตถีเนี่ย มันมาฉลองกัน 7 วันก็ดู แล้วก็มาอู้ถ้อยคำกำหยาบเนี่ย เปิ้นว่าเนาะ การมันเมาแล้วนะ มันบ่ฮู้สึกอายนะ ความละอายมี แล้วก็ความกล้ามันมีนะ กล้าทำหมดอะ กล้าหยังพ่อง กล้าได่กล้าเส กล้าดุกล้าด่า ด่าปอด่าแม่ด่าหมดอะนะ ด่าปู่จารย์ด่าตุ๊เจ้า มันจะฮู้คิงนี่เนาะ อันนี้มันใช่ฮาลูกเนี่ย มันด่าหมดอะ กำขี้โขดโกธา มันมีกำอู้ม่วนจาหวานซำเดียวก็ ด่าปุ้น มื้อคืนนี่มึงว่าหยัง มึงฮู้เหรอ บ่ฮู้สักอย่างว่า โอ้ อันนี้มันใช่ฮาด้วยเนี่ย ได้กล่าวกำหยาบจ้ากล้าแข็งอยู่ 7 วันเนอะ ก็ส่งเงินหื้อกึ่งบาทก็มีวะนะ คนละอายหมดแล้วนะ บาทหนึ่งก็มี ตำลึงหนึ่งก็มี เขาก็ได้ไป เขาก็เดินตีประตูเฮือนใด แล้วก็ปากันไปว่า คราวนั้นก็มีพวกอริยสาวกเนาะ ก็คือประมาณ 5 โกฏิว่าดู ในกรุงสาวัตถี ก็ปากันออกไปเลงพระเนอนี่นะ ประจำวันเพ็ญเนี่ยเนาะ อยู่ตลอด 7 วัน เปิ้นบ่หื้อพระคุณเจ้าไปบิณฑบาต โกจะไปปะไอ้หมู่นั้นน่ะเอ้ยนะ เขาติ่นรำทำเพลงกันกล่าวกำหยาบจ้า เมื่อกำหนดนักขัตฤกษ์แล้วก็จบลงไป แล้วก็เลยมานิมนต์พระภิกษุสงฆ์ มีองค์พระพุทธเจ้าประธาน เข้าไป เสวยในเมืองเนอะนะ แล้วก็กราบทูลว่า 7 วันที่ผ่านพ้นไปแล้วนี่ ข้าพระองค์นี่บ่ได้ ไปโดยลำบากเนอะนะ เพราะว่าเป็นประหนึ่งว่าหูของพวกข้าพระองค์นี่นะ ที่ได้ยินเสียงฟ้อนรำทำเพลงกล่าวกำหยาบ ของคนพาล ถึงซึ่งอาการแตกนะ เพราะมันเขาฮ้องกันเด้อๆๆเนาะ ก็มึนหูไว้กันนะ อริยสาวกนะ เพราะเขาบ่ละอายเด้อ กราบทูลพระพุทธเจ้า เขาบ่ละอายไผเลย เอาขี้โง่อัดเนื้อตาโต แล้วก็ฮ้องรำเป็นติ่นๆโยน ๆเนี่ยกะนะ พวกข้าพระองค์ก็จึงบ่ได้ไป เข้าไปหาอันพระองค์เนี่ย บัดเดี๋ยวนี้มาถึงในเมืองแล้วนะ ถึงพวกข้าพระองค์เนี่ย อันนี้อริยสาวก ถึงพวกข้าพระองค์กลับจากวัดมาถึงเรือนแล้ว ก็บ่ออกจากเฮือนข้าพระองค์ไหนนะ เพราะว่าค้านหันเขาหมู่นั้น เขาร้องรำทำเพลงกันเนาะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า กิริยาของพวกคนพาลนะ ก็คือเปิ้นโง่เขลาย่อมเป็นอย่างนั้นนะ คนโง่เขลาย่อมเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าส่วนพวกที่มีปัญญารักษาความบ่ประมาทไว้เหมือนกับ ทรัพย์ที่แก่นสาร เฮาบ่ประมาทเนาะ แล้วก็ได้สมบัติก็คืออมตะมหานิพพานดังนี้นี่ เรื่องนี้เปิ้นจึงหันว่านักขัตฤกษ์ของพวกขี้เมาก็ได้แก่ การละเล่นสนุกสนานร้องรำทำเพลง กล่าวกำหยาบจ้ากะ กล่าวกำหยาบคายต่างๆ ไปตามบ้านตามเมืองนะ บ่เกี่ยวกับการทำบุญหื้อตานอย่างใดเลยนะ จบลงไปซะนะนี่ อันนี้เป็นนิทานชาดกมาในชาดกนะ ศรัทธา การว่าคนพาลนี่ เปิ้น เนี่ย คนเฮาซ้ำเติมนะ ยามหนุ่มยามกำนะ ตึมกึ๊ดถึงกินถึงตานนะ ศรัทธาญาติโยม ว่าเปิ้นว่า ตึมกึ๊ดถึงกินถึงตานแหละ เฒ่าแก่แลหมอนมา ฮู้มีฮู้มอ เจ็บไข้ได้พยาธิ เปิ้นก็ลุกนั้นมา ลุกนั้นมาแซงนี่นะ กึ๊ดถึงกินถึงตานแหละ ไหว้หน้าเข้ามาทางวัดแล้วนี่นะ มันถึงมีนะ ศรัทธา โอ้ เมื่อก่อนนี่ปวดหัว หายเสียงตี้หายลึก เสียงตี้ลึกนี่นะ เอาเขาเฒ่ามา ดึงหาหอมมาดอก เปิ้นว่าตี้ปึงตางใจ๋นี่นะเนาะ หาตี้ปึงตางใจ๋ก็คือเข้าวัดเข้าวา โอ้ ตัวเอ้ย วางนี้ปอยมันสบายหายนะ มันสบายอย่างใด กินข้าวบ่ลำนะ เอ้ยเนาะ เขาเขียนเส้นให้กำเดิน เขาสืบชะตาอีปอมเด้อ เอ้ยนะ มันถึงมีนะ ศรัทธาเนาะ เอาละ ตอนนี้ไปตรงจะเล่านิทานเนอะ เป็นนิทานชาดกนะ อันเก่า แล้วมาปัดฝุ่นใหม่ ก็ลองฟังผ่อนเนอะ อันนี้ปิกคติธรรมยาวเหมือนกันเนอะ ลองเนอะ ลองฟังผ่อนเนาะ ในกาลครั้งหนึ่งเนี่ย ก็มีคนตุ๊กตาขอทานยากไร้เข็ญใจ๋อยู่คนหนึ่งเนอะ เปิ้นไปขอข้าว เปิ้นตึงวันตึงวันขอข้าว ขอทานนี่นะ วันนี้ พิภพพเนจร ไปขอข้าวต๋ามบ้านน้อยเมืองใหญ่ บางวันก็ได้ บางวันก็บ่ได้ บางวันเปิ้นก็จุ้ยหมาไล่ มันถึงมีแล้วเนาะ ก่อนนี้ยาจกเปิ้นมีแต่นะ เปิ้นปาถุงไว้นั่นนะ สักไม้เต้าเอ้ย นุ่งเถิบปุ๊ดเสื้อขาด มาอยู่ต๋ามหมู่ปืออันดูโฮนะ ป้อขอข้าวหน่อยเต๊อะ เอ้ยนะ เฮาก็ยังหันอยู่นะ เมื่อก่อนนะ พอลุกตางในเมืองมานะ แล้วก็เอาถุงไอ้นี่ ถุงนี่ ผ้าฝ้ายเมืองเนี่ยนะ ก่อนนี้เปิ้นจะขอสตังค์ ไปขอข้าวได้เนี่ย เฮาก็ตักเอา เจอกับไอ้แม่เอิ้น นาน เอาข้าวไป คุณเฒ่าไป เฮาก็เอาจอกตักไป ขอแป้งเนาะ ข้าวก็ข้าวหุงคือกันเลย เอาไปตักขึ้นแล้วก็เอาไปใส่ในถุง อย่าเอาไปใส่ข้าวบาตรนะกัน แล้วก็ แล้วเปิ้นปันปอนนะ คนเฒ่าก่อนเนี่ยเปิ้นปันปอนเนอะ คนที่เปิ้นขอข้าวนะ ไปตัว ไปตะเมินเนี่ยกะ อันนั้นตอนนั้นจะเฮือนเฮานะ เฮาก็ไป หมอนั้นมันกำลังแต๊ดผม ปอมันก็แต๊ดผมอ่ะ แฮงบ่ว่าครับ บ่บอก บ่แบก ไม่ว่า บ่ได้ว่า อีไปส่งรับจ้างเอา ว่าไอ้เอาใจให้หวาม ปอมันก็ว่า เฮ้ย ว่าแต๊ดผมอยู่ติๆ ในกาลครั้งหนึ่งเนี่ย ศรัทธาเนี่ย มีขอทานคนหนึ่งยากไร้เข็ญใจไปเซาะขอข้าวอยู่ตึงวันตึงวัน กาลครั้งหนึ่งนั่นน่ะ ขอทานคนนี้นะ มันก็ไปขอข้าว ชีวิตเหมือนคนปกติน่ะนะ เพราะฉะนั้น หั้น เขาจึงได้ไปขอสะเบงกลางนะ มันไปขอแล้วมันมากักตุนไว้น่ะ ขอทานนี่นะ ขอทานแล้วก็สะเบงกลาง อ๋อ ขอบคุณเนอะ น่านฟ้าเรดิโอ ว่าลิงก์แล้วนะครับ ขอบคุณน่านฟ้า ลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง เปิ้นลิงก์สัญญาณไปแล้วเนอะ องค์ขลุงในเมืองเนอะ แม่โนนเขา แม่พินเขาเนาะ ลิงก์แล้วจะนอนละไอ้วะ เปิ้นเขียนมาตาย มากักตุนไว้เนอะ สะเบงกลางนี่ก็ขอข้าวมากักตุนไว้ กักตุนไว้ มาหลายปี๋ว่าดู ยุ้งข้าวของเขานี่ก็มีเต็มเปิ้นข้าว แล้วก็ข้าวนิดหน่อยว่า เฮ้ย อั้น ข้าวของเขานี่ขอมาหลายปี๋ เหลือๆ นิดหน่อย เขาก็จึงเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เขาจึงตัดสินใจค้นหาสาเหตุนะ เขาก็ไปขอซองมันเอามา เพราะว่าถึงวันนี้ เฮ้ย มีเต้าเก่านี่นะ ณ คืนหนึ่ง แน่ อยู่มีหั้นอยู่คืนหนึ่งนะ เขาก็จึงแอบอยู่มุมห้อง เนี่ย ขณะคนตกนะ อยู่มุมห้องนะ ของบ้าน แล้วก็จ้องไปที่สะเบง จ้องไปที่สะเบงเขานะ ในที่สุดเขาก็หันไอ้เจ้าหนูตัวนี้ดู หนูตัวใหญ่ มันมาขโมยกินสะเบงเขาของเขา ก็เลยโขดเกขนาดปี้นอั้นมาก ตะโกนออกไปว่า เจ้าหนู ตะโกนออกไป ตี้เจ้าหนู บ้านคนรวยของกินมีเป๋อเลอะเป๋อเต๋อ ยังไปกิน ยังไปเซาะกิน เฮานี่คนตุกข์เริ่มจ๋ามากินของเฮาอะ เฮาไปขอ แกทำไมบ่ไปขอ ยังไปเซาะเอากินตี้คน อาหารดีๆ ตี้คนตุกข์บุญ ถ้ามากิน มากินข้าวตี้ข้ากักตุนไว้ เอ้ย ประมาณนั้นน่ะ มันเดือดนะ ความลำบาก เจ้าหนูนั้นก็เลยอู้ขึ้นว่า เออ ก็เป็นหนูเปิ้นอู้ได้เนาะ เจ้าหนูจึงพูดขึ้นว่า ชะตาของเจ้านี่นะ มีข้าวสารไว้แค่แปดโสนเต้าอั้นนะเด้อนะ เซาะขอมา ปิ้นว่า เหลือ ได้กับแปดโสนนั่นน่ะวะนะ เดินตางหื้อโทลา ก็บ่สามารถตี้จะมีข้าวครบถังหรอก แล้วมันได้ครบถังวะ แต่ได้แค่แปดโสนนั่นวะ ขอทานจึงถามเจ้าหนู ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เจ้าหนูก็ตอบว่า ข้าก็บ่ฮู้เหมือนกัน ถ้าเจ้าใคร่ฮู้ก็ไปถามพระพุทธเจ้าเด้อวะ ไปถามพระพุทธองค์ดูสิ เนี่ย ไอ้เจ้าขอทานนั้นจึงตัดสินใจเนอะ ตัดสินใจตี้จะเดินตางไปทางทิศตะวันตก จะไปถามพระพุทธเจ้า ว่าสาเหตุอันเกิดอย่างเนี้ย ทำไมชะตาของข้าถึงเป็นอย่างนี้ นะ มันก็กรรมไผกรรมมัน บางคนสะพายถุงขอ บางคนนั่งอยู่ออฟฟิศ บางคนนั่งอยู่ห้องแอร์ คนเฮาสร้างบุญสร้างกรรมมาบ่เหมือนกันเนาะ บางคนก็เป็นคนทุพพลภาพ นี่ ตามกรรมไผกรรมมัน อย่างตุ๊ลุงว่า กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกตังหลายก็ย่อมเป๋นไปตามกรรมเนอะลุงเนอะ การเฮาถ้าลงพยาธิอันใดก็บ่ต้องไปกึ๊ดหยังหนัก ก็ทำใจนะ ลุงเจ็บหัวเข่า ใจ เจ็บเขี้ยวก็ทำใจ อ้าว เจ้าขอทานก็เดินตางไป เขาก็จะไปขอทานระหว่างตางนะ จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ขอทาน ตาง ขอทานเหลไลไป เดินตางไปไกลมากว่า มีอยู่หั้นวันหนึ่ง เขาเดินไปจนฟ้ามืด ดู จนมืดตึ๊กอะ จึงไปปะบ้านคนหลังหนึ่ง เนี่ย รีบเข้าไปเคาะประตู ไปประตูเปิ้นก๊อกก๊อก ไอ้น่ะ โอ้ มีป้อบ้านเดินออกมาถามว่ามีเรื่องอะไรหรือ เขาก็จึงบอกป้อบ้านว่า ขอกินข้าวหน่อยเต๊อะ ข้าอยากกินข้าวนะ พอดีบ้านหลังนั้นเป๋นบ้านเศรษฐีว่ะ พอดีเศรษฐีเขาเป๋นเจ้าของ ออกมาหันว่าเขา ออกมาหันเขาแล้วเนาะ เลยถามขอทานว่า มื้อ นี้แล้ว เจ้าทำไมจะเดินไปที่ไหนอีกนะ ขอทานหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ ท่านก็เล่าชะตาชีวิตหื้อเศรษฐีฟัง บอกว่าจะไปถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ เศรษฐีนั้นก็ยิน เศรษฐีคนนั้นก็ ได้ยินดังนั้นแล้วก็รีบเชิญเขาเข้าไปในนังในบ้าน หื้อสะเบงกังด้วย หื้อสะเบงกัง เขาก็กับอัน หื้อเขากับจำนวนหนึ่งเนาะ หื้อสะเบงกังจำนวนหนึ่ง ขอทานถามว่าทำไมเศรษฐีถึงทำเช่นนี้ ท่านเศรษฐีจึงเล่าเหตุผลหื้อฟังว่า ข้าก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งนะ ลูกสาวของข้านี่ก็อายุปอ 16 ปีแล้ว แต่ไม่พูด พูดไม่ได้ ลูกสาวเปิ้นอายุ 16 ปีแล้วก็บ่อู้บ่จ๋าหยังอะนะ แต่ว่าเป๋นคนใบ้ก็ไม่ไกลนะ โอ้ ท่านจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ข้าก็ขอ น้องนะเจ้า ช่วยถาม ช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธองค์โดยว่า เศรษฐี โดยว่าเศรษฐีเกยสาบานว่า ถ้าไปนะ ถ้าไปก็ต๋าม คนตุ๊กคนผานไล่เกณฑ์ก็ต๋าม ทำหื้อลูกสาวของข้าพเจ้าอู้ได้ ข้าพเจ้าก็จะยกลูกสาวหื้อเปิ้นแต่งงานไปเลย เขาก็จะได้สาวแต่งงานกับคนนั้นนี่นะ พอได้ฟังเช่นนั้นแล้ว ก็กึ๊ดว่าไหนๆ เฮาก็จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว เฮา สมาในหลวงเนี่ย ไหนๆ เฮาก็จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว เฮาก็จะถือโอกาสโจยถามหื้อเนอะ ท่านเศรษฐีเนอะ จะโจยถามหื้อ แล้วก็ฮับปากจะถามหื้อ แล้วต้านเดินตางต่อไปนะ หลังจากนั้นตางผ่านภูเขาลำเนาไปลูกแล้วลูกเล่านะ เตียวข้ามดอย ข้ามไปหลายม่อน ก็เดินทางมาปบเขาลูกหนึ่งเนอะ ดอยลูกหนึ่งเนี่ยนะ ยังมีวัดวัดหนึ่งว่ะ โอ้ มีวัดอยู่บนดอย มีวัดอยู่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ ก็เลยเข้าไปขอดื่มน้ำ ก็มีตุ๊ป้อว่ะ พระแก่ๆ หนึ่ง ถือไม้เต้า ไม้เต้านั้นเป๋นไม้เต้าดีบุกว่ะ โอ้ ไม้เต้านั้น ท่าทางแก ท่าทางตุ๊ป้อนั้นก็แก่มากแล้ว แต่ดูกระฉับกระเฉงดีว่ะ นักเลงเก่า ตุ๊เจ้านะ มาบวชแก่เนี่ยมันทิฐิมันสูงพอน่ะ ถ้าเจอนะ ก็โตบวชรุ่นเนี่ย พระนาง ตุ๊เจ้าอาวาสนั้นเปิ้นหนุ่มอยู่เนาะ โอ้ ตุ๊ลุง ตุ๊ป้อ ตุ๊ป้อ ก็ตุ๊ป้อยังบ่ได้ว่าสา ตุ๊ป้อมานั่งเป๊กอะ ข้าแก่เหลือป้อสู เดี๋ยวคนทิฐิสูงอะนะ ข้าแก่เหลือป้อสูงกันนะบ่า มันนักเลงเก่า ตุ๊ป้ออะ แปดต่างสูตรก็สูตรเปิ้นน่ะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมา มกรากุมภามีนา มันเอาไปอะ มันมาเหมือนกันนะเว้ย มันใช่บาลีนี่ มกรากุมภามีนาน่ะ ผูกมาทำละ สูตรไปก่อนนะ กุศลธรรมา อ กุศลธรรมา เอาสังกุมา เอาสังกุมา ผมได้ความเลย อ่ะ นอกเรื่องละ เออ นอกตัง ท่าทางแก่แล้วเนอะ ตุ๊ปอเนี่ยนะ แต่กระฉับกระเฉงแข็งแรงดี ถึงแม้ว่า พระชราก็เอาน้ำให้เขาดื่มว่ะ แน่ ขอน้ำดื่มก่อนน่ะ พระชราตุ๊ลุงแก่นะ เปิ้นขอน้ำหื้อ แล้วบอกเขาว่า พักผ่อนสักครู่ก่อนเนอะ เอ้ยเนาะ พักผ่อนก่อน แล้วก็ถามเขาว่า จะไปไหน ปอออก ปอไปไหน อุบาสก ขอตานก็จึงบอก ไหนตีจะไป โอ้ พระชราตุ๊ปอนั้นก็รีบจับมือขอตานว่า จับมือขอตาน แล้วก็อู้ขึ้นว่า ข้าขอร้อง ตุ๊ปอขอร้องเถอะ ตุ๊ปอต้องจ่วย ท่านต้องจ่วยถามพระพุทธองค์ว่าหื้อหน่อยเด้อ ว่าข้าทำไม เข้าฌานไปฝึกฝนมา 500 ปีกว่าแล้วว่าดู 500 กว่าปีว่าไปฝึกฌานมานะ แล้วทำไมหลัก แล้วตามหลักเนี่ยข้าควรจะขึ้นสวรรค์แล้ว อีว่า ทำไมยังบินขึ้นบ่ได้ ขอตานก็เลยฮับปากพระชราแน่ ก็ เป้งปะละมีมา 500 กว่าปี ยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์เลยเด้อเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันเป็นอย่างนั้นแหละ ข้าพเจ้าจะไปบอก จะไปถาม เนอะ ตุ๊ปอเนอะ หลังจากนั้น นี่ ฟังอีกเก้ได้ ตุ๊กตะยากจนขอตานนั้นก็เดินตางไปตังหน้า ผ่า นหนตางทั้งห้วยทั้งหนองคลองบึง ผ่านอุปสรรคนานาประการในการเดินตาง ขอตานก็มาถึงฮิมฝั่งแม่น้ำสายหนึ่งเนอะ นะ แม่น้ำนี้ก็บ่มีเฮือสักลำ นั่นจะข้ามไปฝั่งก้ำหน้า จะข้ามไปได้อย่างใด ขอตานก็ร้อน รนใจ จะทำอย่างใดดี เดี๋ยวเนี่ยนะ จะมีปัญญาอย่างใดดี จะข้ามน้ำได้ ขอตานก็ร้องไห้ว่า โอ้ ไห้อยู่หั้นโง่ๆ จะอู้ แล้วก็อู้ว่า หรือว่าชีวิตข้านี่จะต้องลำบากเช่นนี้หรือ ทันใดนั้นเองก็ยังมีเต่า ยักษ์ตัวหนึ่ง แฮ่ เต่ายักษ์ตัวนี้ แก่ตัว เต่ายักษ์เฒ่าตัวหนึ่งโผล่ออกขึ้นมาจากน้ำ เนี่ย เต่าก็เลยอู้ภาษาคนได้ ถามขอตานว่า ทำไมมาตี้นี่หรือ ทำไม ขอตานก็เล่าเรื่องตังหมดหื้อเต่าฟัง เต่าแก่ เต่าเฒ่าอู้กับอันเขาว่า ข้าก็ได้ฌานปฏิบัตินะ ข้าก็ได้เข้าฌานปฏิบัติตนมา 1000 ปีแล้วดู เข้าฌานปฏิบัติมาได้ 1000 ปีแล้ว ตามหลักแล้วก็น่าจะก๋ายเป๋นมังกรแล้วนะ บิน ไปได้แล้ว ให้ดู ทำไมยังได้แค่เป๋นเต่าแก่ๆ ตัวหนึ่งตัวอันแฮะ นะ ถ้าเจ้าไปพบพระพุทธเจ้าแล้ว จ่วยถามหื้อข้าตวยเด้อ ว่าข้าทำไม ข้าจึงขี่ ทำไมข้า เจ้ากะเดียวไปถามพระพุทธเจ้าตวยเนอะ แล้วข้าจะหื้อ เจ้าขี่หลังข้ามแม่น้ำฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนี่นะ ขอตานก็ฮับปากเต่าเฒ่าไปด้วยความดีใจ แล้วก็ขี่หลังเต่าเฒ่าไปข้ามน้ำไปจนถึงฝั่งนะ ขอตานเนี่ยก็เตียวไปเดินเนี่ยเนาะ เดินไป จนจำบ่ได้ว่ากี่วันน่ะโด แต่ก็หาพระพุทธองค์ไปก็บ่เจอ กึ๊ดในใจว่า เออ พระพุทธองค์อยู่ไหนนะ แดนสุขาวดี น่าจะถึงแล้ว ขอตานเสียอกเสียใจนะ เหมาะเสียใจมาก ก็เลยพลอยหลับไป นะ ก็แบบงุนงงอ่ะ เอ๊ะ เลยหลับไป มันหมอยโดเนาะ มันขี่ มันเตียวมาไกลอ่ะ ทันใดนั้นเอง พระพุทธองค์ก็มาปรากฏขึ้นในความฝัน ในนิมิตฝันว่ะนะ มาในความฝันโด พระพุทธองค์ถามขอตานว่า เจ้ามาไกลขนาดนี้แล้ว น่าจะมีคำตอบ น่าจะมีคำถามหยังที่สำคัญใช่ไหม ใช่แล้วพะยะครับ พะยะค่ะเนาะ ใช่แล้ว นะ ข้าน้อยนี่มีคำถาม มันจะก็มีของข้าน้อย มีฝากถามมาก็มี เห็นน่ะ ถามว่าจะได้หลายคำถาม หวังว่า ท่านจะอธิบายหื้อข้าน้อยได้เข้าใจได้ พระพุทธองค์ก็เลยตอบว่า ได้สิ ได้สิ แต่มีเงื่อนไขเนอะ แน่ มีเงื่อนไขดำแล้ว มีเงื่อนไขนะ ถามได้สูงสุดแค่สามเนอะ สามกำแถม สามกำเต้าอั้นนะ ว่า บ่เกยมีไผมาถามสามคำถามมาก่อน ขอทานก็เลยตกลงกึ๊ดในใจ เอ๊ะ ข้าจะถามคำถามไหนดีนะ ขอทานก็ฮู้สึกว่าคำถามของตนเองเนี่ย บ่ใจ้มีความสำคัญเลย แน่ แต่ว่า เจ้าเต่าเฒ่าเต่าแก่ตนหนึ่งนะ เข้าฌานมาได้ 1,000 ปีเนี่ย ดู ถึง 1,000 ปี ปัญหาเปิ้นเลิกเรื่องเฮากันนะ 1,000 ปีแล้วก็ใจ้เรื่องง่ายเด้อ ถาม คำถามนี้น่าจะเอามาลองถามดูก่อน นี่ จะถามเรื่องปัญหาเต่าก่อนนะ แล้วก็พระชราเหรอ ตูปอเฒ่านั่นเหรอ ตูปอทา สุมาตูปอทา แล้วดู คำถามของตูปอทาเหรอ ดู โอ้ ปฏิบัติมา 500 ปีอะ ก็ยากลำบากอยู่ คำถามเขาก็คงจะเอา นะ เอาหั้งตูปอทาก่อนนะ แล้วก็ท่านเศรษฐี ลูกสาวเปิ้นมีนะ น่าจะ น่าสงสารยิ่งนัก อู้ก็บ่ได้มา 16 ปี ย่อมปากเด้อดู โอ้ คำถามของเขาก็น่าจะถามดูนะ ขอทานก็จึงบ่ลังเล ก็เลยถามดูข้อที่หนึ่งนะ พระพุทธองค์ก็ได้ตอบว่าอี้เน่อ สำหรับเต่าเฒ่านั้นนะ มีปัญหาอย่างอี้ ปำเป็งมาได้ 1,000 ปี ย่อมปิ้นมังกรบินได้เตอ เพราะว่าหยัง พระพุทธองค์ตอบว่า เต่าเฒ่าเต่าแก่นั้นบ่ยอมสละกระดองของมัน ว่า บ่สละกระดองของมันน่ะ นะ อ่อง อ่องเต่าน้อยอ่องคำนะกันเนาะ ก็เลยบ่สามารถ ก๋ายปิ้นมังกรได้ ในกระดองของเต่านั้นมีไข่มุกราตรีอยู่ 24 เม็ดกันเนอะนะ ถ้ามันยอมสละกระดอง มันก็จะปิ้นมังกรได้ นี่ นี่ข้อที่หนึ่งนะ ของเต่าเฒ่า คำถามข้อที่สอง ท่านตอบว่า ตูปอทา อันพระชรานะ ถือไม้เต้าวิเศษตึงวันตึงวัน มีความหวงแหนปิ้นยิ่งนัก ในใจพะวงแต่ไม้เต้านั่นแหละนะ ว่าปิ้นของวิเศษ บ่ใจ้ ใจ้ไม้เคาะ ใจ้ไม้เต้าเคาะบนพื้นหนึ่งทีนะ เคาะ หมายความว่าเอาเคาะบนพื้นหนึ่งที บนพื้นนั้นก็จะก๋ายปิ้นธารน้ำใสเลยนะ ถ้าหากว่าพระชรายอมโยนไม้เต้านั้นทิ้งไป เขาก็จะได้ขึ้นสวรรค์ได้ นี่นะ ข้อที่สองนะ เอ้า ปัญหาข้อที่สาม นี่ ปัญหาก่อนนี่เปิ้น อย่างเปิ้นซออะ เปิ้นก็มีซอโด ซอป้อน้อยเตจ๊า ป้อน้อยเตจ๊าควายหาย เปิ้นซอปิ้นศีลปิ้นธรรม เบียดเดียวปี้น้อยเตจ๊า อย่างตุลุงทองว่านะ ปัญหาข้อที่สามนี่เปิ้นมีเนอะ ศรัทธา ขอทานดีใจก็จึงถาม ปัญหาข้อที่สาม ท่านก็ตอบว่า ถ้าเด็กสาวนั้นได้ปะคนที่เธอฮัก เธอก็จะอู้ได้เอง แล้วก็ทันใดนั้นพระพุทธองค์ก็หายวับไปกับตา พุทธสะดุ้งตื่นสะดุ้งยะยะ โอ้ เปิ้นว่าเฮาฝันบ่านั้น เฮาฝันบ่าดูนี่นะ ขอทานฮู้สึกว่าปัญหาของตัวเอง บ่มีอะหยังสำคัญ กลับไปขอทานตามเดิมดีกว่า อีโด แล้วก็จึงรีบเดินทางปิ๊กมาตางสายเดิม ขอทานกลับมาถึงฮิมฝั่งนะ ก็มี ฮิมแม่น้ำก็มีเต่าเฒ่า เต่าแก่คำนวณว่าขอทานนี่น่าจะถึงแล้วนี่นะ ก็จึงรีบมาถาม รีบมาถามพระองค์ แล้วเปิ้นก็จึงตอบปัญหาเนอะ ตอบปัญหาอยู่อันเต่านั่นนะ เจ้าปาข้าขี่หน้าขี่หลังข้ามไปก่อน ข้าจะบอกหื้อนะ เต่านั่นก็รีบต่างอัน จ่ายตุ๊กตาขอทานข้ามน้ำ ข้ามน้ำไปแล้ว เต่าก็ เต่าปาขอทานข้ามน้ำไปแล้วนะ ขอทานก็เล่าสาเหตุหื้อฟังว่า เต่าฟังแล้วเข้าใจทันที โอ้ แต๊กะเนาะ ข้าหังบ่สละกระดองอ่องเต่านี้นะ ข้าก็เลยสละอ่องเต่า แล้วก็ขอทานก็อู้ว่า ในนี้มีไข่มุก อู้กับขอทานนะ ในนี้มีไข่มุกที่หาที่สุดบ่ได้ มีไข่มุกอยู่ ไข่มุกราตรี 24 เม็ดกันเด้อ เป๋นของตี้หากาบ่ได้เลยเนอะ สำหรับข้านี้บ่มีประโยชน์ละ ข้าก็ขอยกหื้อเจ้าก็แล้วกัน เนี่ย เต่าแก่เฒ่าตนนั้นก็ก๋ายเป๋นมังกรบินเหินขึ้นสู่บุนอากาศ นี่ เป๋นอี้โล อ้าว ขอทานก็ ไข่มุกราตรีอันหากาบ่ได้ 24 เม็ดก่อน แล้วก็ฟ้าวเดินทางปิ๊กมาบนเขานะ ไปปะใส่ตูปอทา พระชรานะ พระชราก็รีบถามว่า เป็นไดปอออก เฮ้อ พระพุทธองค์ว่าหื้อพอง เฮ้อ เปิ้นบอกว่าหื้อพองเอ้ยนะ ผมจะฟ้าวถามว่า ท่านก็ ท่านตรัสว่าหื้อพองเอ้ยกะ ขอทานก็เลยเล่าสาเหตุให้ฟังว่า ตูปอ มาเล่าให้พระชราฟัง พระชราฟังแล้วก็ดีใจมาก ก็เลยมอบไม้เต้าวิเศษแก่ขอทานว่า พระชราก็จึงขี่เมฆ ขี่ฟ้าเนาะ ขี่เมฆ บินขึ้นบนท้องฟ้า หายวับไปกับตา นี่ ก็มันปิ๋นนิทานนะลูกเอ้ย มันปิ๋นนิทานนะ แล้วขอทานก็เลยเดินทางมาถึงบ้านท่านเศรษฐี นี่ เดินทางมาถึงบ้านท่านเศรษฐี ทันใดนั้นเอง มีสาวน้อยวิ่งเข้ามา แล้วก็ตะโกนดังเสียงลั่นว่า คนตี้ไปถามพระพุทธองค์กลับมาแล้ว คนตี้ไปถามพระพุทธเจ้าปิ๊กมาแล้วเนี่ยเนาะ เศรษฐีก็วิ่งมานะ เศรษฐีก็โฮกออกมา เขาก็ตกใจมาก ตี้อยู่ๆ ลูกสาวอู้ขึ้นได้มา เนี่ย ลูกสาวอู้ขึ้นได้มาแล้ว ขอทานถ่ายทอดคำตรัสพระพุทธองค์หื้อเศรษฐีฟัง เศรษฐีก็ดีใจมาก จึงยกลูกสาวหื้อปิ๋นศรีภรรยากับขอทาน ปิ๋นว่าเหตุผลมันปิ๋นอย่างอี้ แล้วชายขอทานเนี่ยก็เลย ปิ๋นลูกเขยท่านเศรษฐี เต็มจะปิ๋นอันขอทานแล้วเนอะ กาได้อันไข่มุกเม็ดงาม 24 เม็ดนี่ก็โธ่ปิ๋นเศรษฐีแล้ว เปิ้นเขียนต่อไปว่า ความฮักตี้หื้อออกไป เฮามีความฮักตี้หื้อออกไป ความฮักนั้นก็จะย้อนกลับมาคืนมา ไอ้นะ ความสุขตี้เฮาหื้อออกไป ความสุขนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเฮา แล้วก็คิดเผื่อคนอื่น ย่อมจะต้องมีคนคิดถึงเฮา นี่ อันนี้คือเหตุและผลตี้ปาก นี่ก็คือกฎเกณฑ์นั่นนะ เมื่อท่านอ่านแล้ว มีบทความนี้จบไปแล้ว มีสองตางเลือก หนึ่ง ท่านได้เผยแผ่ออกไป ติมความสามารถทำหื้อโลกนี้มีความฮักเพิ่มขึ้น สอง ท่านสามารถบ่สนใจเสมือนหนึ่งท่านบ่เกยหันมันเลย นี่ การแบ่งปันเล็กๆ น้อยๆ ของท่านอาจสามารถส่องสว่างให้แก่ชีวิตมาคนมากมาย คนตี้มีความฝันจึงทำหื้อยิ่งใหญ่ การกระทำยิ่งใหญ่ และการจะทำใหญ่ ทำหื้อประสบความสำเร็จ การเฮียนฮู้ของท่านทำหื้อท่านเปลี่ยนแปลงเอง จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ภิกขเว ปุพเพ อนนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปา